ꓧꓪꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓣꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓑꓲꓸˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓓꓻˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓲꓹ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓘ-ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓤ ꓟꓽ ꓡꓯꓸ ꓚꓱ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓣꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓑꓲꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶˍ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓚꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓑꓲ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓓ-ꓐꓴ Ineffabilis Deus ꓐꓯ ꓢꓲ 1854 ꓘꓳ 12 ꓦ ꓟ 8 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓗꓷ꓿ ꓤ ꓟꓽ ꓡꓯꓸ ꓚꓱ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓢ ꓓꓯ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓚ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓧꓳꓹ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟ-ꓡꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓴ-ꓘ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 28 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓯ-ꓡꓲ-ꓢ-ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ-ꓡꓲ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓤ ꓫꓴꓹ ꓤ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓴ-ꓘ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 42 ꓝꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓟꓲ-ꓓꓳ ꓮꓲ-ꓙ ꓐꓯˍ ꓟ AD 400 ꓘꓳ ꓐꓰ 1400 ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓚ ꓗꓪ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓐꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓖꓴ꓿ ꓐ-ꓠ ꓐꓰ ꓮ-ꓘꓲ-ꓠꓯ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓟꓬꓱ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓬ ꓟꓳꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓓꓳ-ꓟꓲ-ꓠꓲ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓹ ꓟ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓚꓰꓼ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓣꓴ ꓗꓴ ꓐꓰ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓓꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓒ-ꓣ-ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ 1854 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓑꓲ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓟ ꓟꓹ ꓟ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓐꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓴ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ 1858 ꓘꓳ ꓡꓴ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓹ ꓟ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ-ꓠ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓟꓹ ꓟ ꓟ-ꓣꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓟꓹ ꓟ ꓟ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓣꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓑꓬ ꓟ ꓟꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓡꓳ꓿